Mali. Mali buku. Hah? Mali apa dia? 2:30. Bo mahulaya'a. Bo mahulaya'a, botiya mahulaya'a Rasul. Mau iya. Jawab mama. Ta iluluhe olo hahaya. Haya-haya da'a. Tanpa maha pali olo mao, ilu mao motali to talu. Tapi Ali. Ya, Ali carani. Ali kok. Rasulullah. Ti Ali olo hahaya. Ya, ma haya-haya. Wede bu itu putih dan muta Asia. Roti Ali, Fatimah molapato. Fatimah molapato. Masuk dah botol ini boleh. Roti Ali. Mengenai sana. Aneh. Aneh. Mulai ya. Hah? Mangguli paya, mangguli. Ya, jam pertama wunggulia. Oke. Mongungguli to boito. Aku lupa karai. Di lembar dari letak apa? Pis. Iya, kok lawi. Perkara ini. Tunggu di pertama ini. Tunggu di ketika masih bo mahulaya'a. Di Ali. To wunggulia lo mao uwito. Yang mulai ini tuh. Boleh bongo jam. Pasali tapi umuruliyo. Wunggulia pun itu pasaliliyo. Oh. Yang pertama wunggulia. Yang begitu besar. Saya. Nuru Muhammad, ya Allah. Nur Muhammad. Hah? Pahahaya. Mali-mali ngatong putu ni? Ya, mowali. Hah? Boleh orang mowali ngatong. Aneh. Mau ada beli mau aja tongkutu dia mau. Hah? Waktu dulu itu. Yang mowali ngatong. Iya, mali dia. Itu apa-apa. Istirahat. Istirahat. Untuk Ali untuk kotor untuk lancar yo lebih kecilan ya Nur Muhammad. Itu dulu, Muhammad. Suruh dong, Mama. Iya. Malu he lo di Bilona de Talaga. Nah, kalau itu mampas ya jam 9 itu isu sih. Jam 9 ngolo. Belum. Mona'o de sikola. Tata si mangga hima wau kemele to oto le. Jam 9. Kita cici ya tamu, kita tamu. Itu apa? Ini pernah mah manusia itu. Mate ngahar dia kalau bawa wati at saya betul waktu. Wati dia. Oh, dia langsung? Iya, tadi. Pokoknya tinggal waktu itu nggak mas tak mau apa. Tapi anu mau ngerti semua. Ya. Nah. Perlu kita apa ini? Ini tuh pulang-pulang dia heran nanti dia mau apa. Mau apa orang berangkat? Tadi. Sudah ini. Sudah, baru 5 abad lah. Sudah. Saya berhenti dulu, boleh? Kalau dalam jam. Terus sambung? Nanti.